Halo. Dike ngo ko? Enda na pante, boy. Pante kan. Oke, kawan. Oke. Kepeng, kepeng, kepeng. Atok, tangan atok. Olo, olo, gek, atok. Kae para gek, gek. Gek, maju. Lah. Buat tas mi. Halo. Kade? Woi! Enda ise? Sai budi ke? En kami kupak inggo toko cemaren. Kum jago ko ke pa en. Hebat nano ke. Woi! Woi, enda woi. Woi! Woi! Ya, ya, ya. Kade, kade? Woi! Oi, Bu, Bu ni, tayak mo, mari ko dasa benda. Bisa kita lamen. Jalan ini, ini. Anak ai kata begitu. Ada kayak ada, ada, ada. Oi, ayo. Baliken kene barang imbang kami sebelum kena imbalen kene. Naga, naga, belakang, Bu. Aman, Mang, aman. Ini kau kata naga masuk anda. Aman, aman, aman. Lengkap, Mang, lengkap, Mang, lengkap, lengkap. Lengkap isina. Lengkap kan? Dah, balik deh. Cek, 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 cek. Yang lengkap isina, Mang. Oh, kacamata orang ini, enten, weh, bos. Hah? Periksa lah, periksa, periksa. Periksa. Dike, dike, dike? Dike, dike? Hah? Dike, dike? En. Mereka kawan mende. Emosi, boy. Arab, boy. Ku dapat lah.